Mɩ́vɩ́nɩ kazɔ́ɔ, koobíya aláa na abaaláa, mɩ́nyɔ́ɔ ba mɩ́nwelesí. Abi ten YouTube-rɔ na ɖai zɛ́mɩ́. Sinje, ɖándáa na kpɛlɛŋ kɩ́falʊ. Ɖánga bɩsɩná ɖɛ́dɛ́ɛ laa karɩ cé. Ɖabaazɩ na bɩlɛ́ rɩ, nŋɩ́nɩ́ ɩráa cɔɔ́ɔ na ɖamá nɛ́ ɖɛ́ɛ tɔ́m. Ɖáálá bɩlá wana lɛ sinje, ɖándáa kɛ́na faráńdɩ́ kɩ́falʊ. Ɖánga bɩsɩná ɖɛ́dɛ́ɛ laa karɩ cé. Koobíre-daá gɛ ɖabamá bɩlɛ́ yoo. Koobíre-daá ɖánná meedʊ́. Meedʊ́. Mámeedɩ. Mámeedɩ. Weení gɛ bányáa meedʊ́. Français, mon gendre. Gendre nɛ́, tem-daá nɛ́, mɛ́wɛɛlɛ́ɛ waalʊ́. Ńga mányáa sɩ mɛ́dɛ́ɛ gendre. Yáá mon beau-père. Weení gɛ beau-père? Mɛ́ɖɛɛlʊ́ jaa. Donc, tem-daá nɛ́, weení bányáa sɩ mámeedɩ, yáá meedʊ́ na, ɩlɛ́ gɛ nwɛɛlɛ́ɛ waalʊ́, yáá nɖɛɛlʊ́ ɩjaa. Ɖéndím bɩdɛ́ɛ, nɔɔzɔ́ɔ, mánɔɔzɔ́ɔ, ma belle-mère, mɛ́ɖɛɛlʊ́ gɔɔ, yáá mɛ́ɖɛɛlʊ́ gáa, nabʊ́rʊ-rɔ ba, yo yɩ́nbɩ, nyánbɩɩzɩ́ yáa nɖɛɛlʊ́ gáa sɩsɩ nɔɔzɔ́ɔ. Tɔmʊ ɖɩbɩ́ɩ́zɩ́ ńdaá cénje. Móoolú, ma belle-sœur. Móoolú, ma belle-sœur. Weení gɛ mánbɩɩzɩ́ mayáa móoolú? Mábɩyaalʊ́ ɖɛɛlʊ́. Mánbɩɩzɩ́ mayáa yɩ sɩ móoolú. Yáá wé. Ɖána círí-rɔ. Ɖɛɛlʊ́. Mɛ́ɖɛɛlʊ́. Mon épouse, yáá ma femme. Ɖéndím bɩdɛ́ɛ. Waalʊ́. Máwaalʊ́. Mon époux. Nabʊ́rʊ-rɔ wɔ́ndɔ́m sɩ mon mari. Máwaalʊ́. Mon époux. Mɩ́ na kookarɩ. Mɩ́ na welesí. Ɩsɔ́ɔ tálá na ɖáa cérí wɔ́rɔ́. Ɖai zɛ́mɩ́ yoo. Bye bye.